السلام علیکم سنگتاک، انت حال احوال ءِ نما؟ خوش ارے پین خیر ءِ، اللہ جوڑ کین میں، اللہ سلامت تخ نمے۔ سنگتاک، اینو نن ہیت کرون کہ تینا موبائل آ پاسورڈ تخنگ نا طریقہ ءِ، صحیح ءِ۔ دا موبائل آ پاسورڈ تخوک اف، دادے بند کینہ، تہ وری ملین تہ ساگوئی انت مریک، دا بند کریٹ تہ، دا ملاٹ تہ صحیح ءِ۔ دا داڑا پاسورڈ ہچ اف، دا خنرے، دا پاسورڈ افک ہچ۔ داڑا پاسورڈ تخنگ نا طریقہ ءِ اینو نمے ای نشان چوٹ، امر تینا نم موبائل آ پاسورڈ تخرے، صحیح ءِ۔ کل آن مست نمے داڑے تینا موبائل نا سیٹنگ ءِ اوپن کوئی، ٹھیک ءِ۔ سیٹنگ ءِ اوپن کرے اوکا پد نمے بوئی شیف داڑے لاک آ، صحیح ءِ، دا خنرے دا۔ ہندادے نمے کلک کوئی، صحیح ءِ۔ دادے کلک کرے اوکا پد نمے شیف بروئی، صفا شیف، ٹھیک ءِ۔ شیف بسرے داڑے نمے دا پاسورڈ آ داڑے کلک کوئی، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کرے تو اوکا پد داڑے خنرے دا لاک ئنا آپشن ءِ، ٹھیک ءِ۔ داڑے نمے کلک کوئی تے، ٹھیک ءِ۔ بس داڑا ای داڑے تخوہ پاسورڈ اس، ٹھیک ءِ۔ داڑے دا لکیر والا ءِ، دا وری انگ والا ءِ، صحیح ءِ۔ صحیح، داڑے انگ والو داڑا پاسورڈ اس تخوہ، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کریر تہ داکا پد داڑے مچہ سیکٹ آک ہلوٹ، چار اسکا، چار آن پد گڑا ننے داڑے کلک کروئی تہ، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کریرے تہ اوکا پد نمے داڑے انگ آتے خلوئی، ٹھیک ءِ۔ صحیح، داڑا ای تخوہ دا انگ آتے، ٹھیک ءِ۔ چار خلوٹ یا تہ، ٹھیک ءِ۔ چار انگ داڑے تخوئی، صحیح۔ داڑے کلک کور تہ کنٹینیو کون تہ، ٹھیک ءِ۔ وری داڑا ارا چکر خلوئی، ٹھیک ءِ۔ اس چکر خلکن۔ وری خلون تہ داڑے کون تہ اوکے۔ ٹھیک ءِ، اوکے کرین تہ داڑے نن وری کلک کون تہ، ٹھیک ءِ۔ داڑے کلک کرین تہ، ٹھیک ءِ۔ صحیح ءِ، داڑا پاسورڈ تخنگا، ٹھیک ءِ۔ داڑا لاک تخنگانے، دا خنرے۔ صحیح، داڑا لاک تخوکے۔ بس دادے نن بند کین، ملین تہ ہُرس دا لاک تخوکے نمے نشان تین تہ، ٹھیک ءِ۔ داڑے بند کرین تہ دا ملین تہ وری۔ بس نشان تین نمے داڑا پاسورڈ تخوکے یا تخوک اف، ٹھیک ءِ۔ دادے پاسورڈ تخوک خنارے۔ داڑے نن تینا پاسورڈ ءِ خلون ملون تہ، ٹھیک ءِ، ملنگا۔ ہندا وڑ نم تینا موبائل آ پاسورڈ تخنگ کیرے۔ صحیح، ویڈیو پسند بس مستی شیئر کیتے، ٹھیک ءِ۔ چلو، اللہ حافظ۔